Салам, мени аявлу тергевлю яшларым. Сизин булан янгыдан менмен, ана тилден дарс береген муаллимигиз. Гьали энни, яшлар, суратлагъа къарайыкъ. Онгарылгъан сизге суратлар. Нени гёресиз, яшлар, сиз мунда? Алтын топлар, емишлени. Гьали энни къарагъыз гьали, биринчи емишибиз алма. Къырыйында, яшлар, кёп алманы гёрсек, биз не деп айтажакъбыз? Алмалар дейбиз. Экинчи суратда къарагъыз, тюпде гьармут. Кёп гьармутну гёрсек, нечик айтабыз биз? Гьармутлар. Къоз. Кёп къозну гёрсек, къозлар деп айтабыз. Яхшы, яшлар. Гьали энни гиччирек тема булан сизин таныш этейим. Атлыкъланы санаву. Рус тилде йимик, яшлар, атлыкъланы санаву теклик ва кёплюк санавда бола. Единственное и множественное число. Кёплюк санавгъа биз салагъанда, яшлар, бизин сёзлеге, атлыкълагъа лар, лер къошумчалар къошула. Гьали энни, яшлар, дагъы да бир тема булан мен сизин таныш этмеге сюемен. Гелеген темабыз, яшлар, бизин атлыкъланы гелишлеге гёре тюрлениши. Рус тилде йимик, мунда да, яшлар, бизин ана тилде де гелишлер бар. Падежи дейбиз биз рус тилде огъар. Онда йимик, рус тилде йимик, алты гелиш бизин къумукъ тилде де бар. Таныш болайыкъ, яшлар, бугюн де шолар булан. Баш гелиш: ким, не деген соравгъа жавап бере. Еслик гелиш: кимни, нени деген соравгъа жавап бере. Багъым гелиш: кимге, неге. Тюшюм гелиш: кимни, нени, не. Ер гелиш: кимде, неде. Чыгъым гелиш: кимден, неден. Гьали энни, яшлар, алып бир-эки атлыкъны, яшлар, гелишлеге гёре тюрлендирмеге къаст этейик. Алайыкъ яш ва терек деген сёзлени. Ким – яш, не – терек. Баш гелиш: ким, яш. Еслик гелиш: кимни, яшны. Багъым гелиш: кимге, яшгъа. Тюшюм гелиш: кимни, яшны. Ер гелиш: кимде, яшда. Чыгъым гелиш: кимден, яшдан. Алайыкъ терек деген сёзню. Баш гелишде терек. Еслик гелишде терекни, нени, терекни. Багъым гелиш: негер, терекге. Тюшюм гелиш: нени, терекни. Ер гелиш: неде, терекде. Чыгъым гелиш: неден, терекден. Гьали энни, яшлар, ачасыз тептерлеригизни, язасыз бугюнгю тарихни. Сонг буса шу сизге берилген сёзлени мен язгъан кюйде экрандан гёчюрюп язасыз. Алдагъы гелишлени, сонг буса гелишлени къаршысындан язасыз шу сёзлени тюрленеген кюйюн. Сонг да, яшлар, шу гелишлени сиз гёнгюгюзден уьйренмеге герексиз. Бу ишни битгенде беремен сизге тапшырыв. Йибересиз бир сатырны, язасыз: тапшырыв 284. Бу тапшырывда, яшлар, берилген атлыкъланы гелишлеге гёре тюрлендирме герексиз. Шу бары да беш сёзню гелишлеге гёре тюрлендирип битгенде, яшлар, магъа личкама суратын йибересиз этген ишигизни. Шунда дарсыбызны битдиртебиз, яшлар. Кёп сав болугъуз.